Namai. Hibak 6 minit 35 ngui bacham, Akashvani Kohima, Vartaman Konyak Taidam sa wang nang. Ngalan phaba is tangba wang na keng yulan. Prime Minister Narendra Modi lakh 1 da nyai bu appointment lai lale ya bulan da phagalak. Karok cheng ma mop ngai da ya Chumoukedima phang mabu TZP ane Sitrongse ma Section 144 CrPC ngaukam pha ngo nang. Ane HSSLC board exam tani wang galak. Ngawan khui chai dam nang. Prime Minister Narendra Modi lakh 1 da nyai bu appointment lai Rozgar Mela phang ma lale ya bu landa video conferencing kaya tani pha galak. Tau hibak ma Prime Minister mu Integrated Complex Karmayogi Bhawan da bu shawang long wang ba New Delhi ma yan galak. Tau Karmayogi tu shau ma tu chok ngang ngai tam lak ngo nang. Kamu nyuching 47 lan ma Rozgar Mela ya galak. Tau ma Central Sokari Department lan ane State Sokari hai Union Territories lan ma tuiling shaushan lak. Ala le bu tau lan Sokari ma mabu Ministries hai Department lan da shon galak. Ala le ya bu tau lan na Karmayogi Prarambh kaya online alam iGOT Karmayogi portals ma jaja kan ma chebo khotat tetat te kaya e-learning course lan nyau le lak khebak tau lak. Dimapur Police Commissioner Kevithuto Sophie a karok cheng mahat rok nap mop ngai da ya Chumoukedima phang mo bo TZP ane Sitrongse jing shau ni ma Section 144 CrPC ngaukam chon lak ngaukeng pha dam. Tau ngaukeng hat mong ni som hibak 6 ma wang bu. Alaba ngaukam man ngai bu te ngoi ya ngo galak. Tau mop ngai ya tui nan lan meng bu ma mang chong yong lan jing shau signboard lan petan lan ane hat tep cha phai da nok tan cha te wan shu dam. Sophie a tau chu wan ngai bu te ngaukeng chon balan police nyapong ane district magistrate lan yo ma lai ngo bu e dam. Pha ngo bu ngaukeng ma kada si nga tok te phau chim yi tam lak ane ngo hai yang pe sho ki bu ane yo nyai la aje boi atu ne meng lak alau lam hango TZP hai Sitrongse ching lan ane tau nyui nai bu seng ri chan hai yura jing shau kau ma yi chon lak e dam. Tau bai cham, Police Commissioner TZP hai Sitrongse jing shau lan mu la license ngo palan te eman long la lan o ngo pu police station te mam se chim lak e tam. Nagaland Board of School Education NBSE ya HSSLC examination ha ni tam bli te ni wang galak. Pong sai 17,911 candidates lan HSSLC examinations state no ngo pu center 68 ma pha galak. HSSLC ma Arts, Commerce and Science stream lim ngo nang. Tau yom ma candidate 274 lan na compartmental examination center ta ma pha galak. HSLC examination ho ngai ni wang lak. Tau ma candidate 22,136 lan na center 95 ma pha galak. Candidate 449 compartmental examination center 16 ma pha lak. Class 11 promotion examination ha ni tam pli yo tini hibak 1 ma wang an hibak 4 da ngoi ya galak. Promotion examinations te student 20,166 lan state ma 185 registered higher secondary school lan ma pha galak. NBSE a board exam ma lan yo na ha lan da shau mai lak e tam. Chief Minister Neiphiu Rio yo exam pha bu na ha lan da yan mai ya exam mai ya pha lak phu shoi ya tam. No ma da tau ngo lan mu News On AIR app ane yo YouTube channel AIR News Kohima ma chai oklak. Wokha Deputy Commissioner Ajit Kumar Ranjan na Wokha District National Highway 61 lan ma kadok me phayang phai nyoi lan pan chao sa sing te bu tui kong tanap nyit pa chi ma kung wang lak chan tam. E tawa sau da ha ni tam lim chon let pan ma tu hai tilim ane hanyi tamli February chada chonyangpu da shinna chona tailak ngohpu e tam. DC a PWD National Highway Executive Engineers, PHE, Power Department ane Lotha Hoho woipalan hai Joint Action Committee Wokha lan da tao hipak ma omlak e tam. Hipak ujinang ma khunglan a Wokha district kap venpu ma Chamber of Commerce lan a wongpong haying toilan lan hatcha pai inna hatnyi hatpli ane hatpok sa nyi aya February 13 nyi ma wanga som hipak 8 mapu anyi da ngoya eplak e tam. Lotha Student Union a yo HSLC hai HSSLC examination phapu hai tao toishao da linglai palan tokta laipan nopu kap ngolak ngaolan pha tam. Chief Minister Neiphiu Rio a Nagaland Olympics ane Paralympics Games hanyi tamli tinyi Nagaland Cricket Stadium Chumoukedima ma ep lak ngonang. Tao da President All India Football Federations ane Vice President Indian Olympic Associations Kalyan Chaubey ane Head of Sales United Breweries Kirish Sinoi lan omkalak. Tao ba daidam Nagaland Olympic Associations a Youth Resources ane Sports Department Nagaland sokari phai saya yalak. Kohima Deputy Commissioner Kumar Ramnikant a Kohima hai Jessami lam ke mayong balanda February 16 ni da ngoya Zukitsa mapu Kidima Prayer Parks lam baka sai lingaman sopu mong ma kem yong ngolak e dam. Ngaolan sona kumna keng yulan chame. Prime Minister Narendra Modi a hatchan lakh 1 da nyai bu appointment lai la li ya balan da phagala. Karok cheng ma mop ngai de ya Chumoukedima phang mo bo TZP ane Sitrongse ma Section 144 CrPC ngaokham pha ngonang ane HSSLC board exam tani wanggalak. Ngaolan tao mi sorang yilak pa hem chai ha.